टारगेट किलिंग दा सिलसिला जारी, दʼऊं दी होर मौत। नमस्कार, गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी च थुआढ़ा स्वागत। में थुआढ़े कन्नै देवेंद्र सिंह। शोपियां च आतंकियें इक होर जेह्ड़ी कायराना हरकत गी अंजाम दिंदे होई दʼऊं जेह्ड़े मजदूर हे, बाह्रली रियासतें थमां जेह्ड़े कश्मीर घाटी पुज्जे हे, उंʼदी जेह्ड़ी हत्या करी दित्ती गेई ऐ। किश गै जेह्ड़े इक दो दिन पैह्लें जित्थै शोपियां च गै कश्मीरी पंडित हे जेह्ड़े, पूरन कृष्ण भट्ट हुंदी जेह्ड़ी हत्या करी दित्ती गेई ही। ओह्दे बाद हून शोपियां दे गै हरमेन इलाके च रौह् करदे दʼऊं जेह्ड़े मजदूर हे, उंʼदी जेह्ड़ी ग्रनेड कन्नै, ग्रनेड सुट्टियै उंʼदी हत्या करी दित्ती गेई ऐ। दरअसल हरमेन च रौह् करदे एह् जेह्ड़ा वारदात जेह्ड़ी सामनै आई ऐ, रातीं करीब 12:30 बजे दी जेह्ड़ी दस्सी जा करदी ऐ, जेह्ड़ी जानकारी ऐ। ते ओह्दे मताबक एह् जेह्ड़े कानपुर दे रौह्ने आह्ले हे, जेह्ड़े इक मजदूर उत्थै कम्म करने गी गेदे हे शोपियां च, उत्थै रौह् करदे हे ते जिसलै सुत्ते दे हे कमरे च, उस्सै दौरान उत्थै जेह्ड़ा ग्रनेड हमला इंʼदे उप्पर होंदा ऐ ते एह् जेह्ड़े पूरी चाल्ली कन्नै जेह्ड़े जख्मी होई जंदे न। इस्सै दौरान इʼनेंगी जेह्ड़े मकामी लोक हे, उत्थै दे अग्गें पिच्छें दे लोक, उʼनें हॉस्पिटल पुजाया, लेकिन हॉस्पिटल जित्थै पुजाया गेआ, इस्सै दौरान इंʼदी मौत होई गेई। जेह्ड़े मरने आह्ले न, इंʼदी पहचान जेह्ड़ी मुनीश कुमार ते राम सागर दे रूप च कीती गेई ऐ। एह्दे कन्नै गै सुरक्षा बलें गी कामयाबी बी थ्होई ऐ कि इक आतंकी जेह्ड़ा हाइब्रिड आतंकी ऐ, इमरान बशीर गनी जेह्ड़ा नांऽ दस्सेआ जा करदा ऐ, ओह् बी जेह्ड़ा उत्थुआं गै हरमेन इलाके चा, शोपियां दे हरमेन इलाके चा गै जेह्ड़ा पकड़ेआ गेआ ऐ। जानकारी एह् बी ऐ कि इस्सै जेह्ड़ा ग्रनेड जेह्ड़ा उंʼदे उप्पर सुट्टे दा हा ते जिंʼदे च दो श्रमिकें, दो मजदूरें दी जेह्ड़ी मौत होई ऐ। फिलहाल इस पूरे मामले उप्पर जेह्ड़ी पुलिस कार्रवाई करा करदी ऐ ते सुरक्षा बल बी अपना अभियान जेह्ड़ा उत्थें चलाए रक्खे दा ऐ। पैह्लें पूरन कृष्ण भट्ट हुंदी जेह्ड़ी गोली मारियै जेह्ड़ी हत्या होई जंदी ऐ, ओह्दे बाद गै एह् जेह्ड़ा रातीं हमला जेह्ड़ा शोपियां दे हरमेन च, जेह्ड़ा एह् कानपुर दे रौह्ने आह्ले हे दʼऊं, उत्थै मजदूरी करने गित्तै गेदे हे, अपने परिवार दा ढिड्ड भरने आस्तै जेह्ड़े गेदे हे, घर-बार छुड़ियै उत्थै जेह्ड़ा कम्मकाज करा करदे हे। लेकिन उत्थै जेह्ड़ा आतंकियें इʼनेंगी नशाना बनाया, ग्रनेड दा जेह्ड़ा नशाना बनाया ऐ। घर कुतै जेह्ड़ा दिनै ध्याड़ी लाइयै रातीं सुत्ते दे हे, आराम करा करदे हे, ते इस्सै दौरान जित्थै कमरे च सुत्ते दे हे ते उत्थै इʼनें आतंकियें जेह्ड़ा ग्रनेड सुट्टेआ ऐ। इस्सै दौरान इंʼदी जेह्ड़ी मौत होई गेई। हॉस्पिटल पजाया गेआ मकामी लोकें, लेकिन जित्थै हॉस्पिटल, जिʼयां गै हॉस्पिटल पुज्जे, उʼनें डाक्टरें इʼनेंगी मरे दा जेह्ड़ा घोशित करी दित्ता ऐ। एह् जेह्ड़ी जानकारी जेह्ड़ी सामनै आई ऐ। एह्दे जे कन्नै इक आतंकी जेह्ड़ा, में तुसेंगी पैह्लें बी जानकारी देई दित्ती ऐ कि इक आतंकी जेह्ड़ा उत्थुआं पकड़ेआ गेआ, हाइब्रिड आतंकी जेह्ड़ा पकड़ेआ गेआ ऐ ते ओह्दे थमां पुच्छगिच्छ जेह्ड़ी चला करदी ऐ। सुरक्षा बलें बी अपना अभियान जेह्ड़ा चलाए रक्खे दा। आए दिन जेह्ड़ा टारगेट किलिंग दा सिलसिला जेह्ड़ा शुरू परतियै कीता गेआ। पिछले दिनें दी अगर गल्ल करचै तां पिछले दिनें बी, किश म्हीने पैह्लें जेह्ड़ा टारगेट किलिंग दा सिलसिला जेह्ड़ा इक बड़े जोर शोर कन्नै जेह्ड़ा आतंकियें पासेआ जेह्ड़े टारगेट किलिंग, जेह्ड़े लोकें गी, मासूम लोकें गी जेह्ड़ा नशाना जेह्ड़ा बनाया गेआ हा। किश ओह्दे च जम्मू कश्मीर दे नागरिक बी हे ते किश बाह्रे दे बी हे। हून थोह्ड़े चिर जेह्ड़ा रमान रेहा, उसदे बाद परतियै एह् जेह्ड़ा हून गै दो त्रै